Il y a du monde qui est arrivé. Je vois beaucoup de voitures là, mais je vois pas encore le... Enfin, il y a quelqu'un qui est en train de couper des cannes à côté. Bon, allez, on va aller voir. Oh, koman i lé ? Sa va, ou mèm ? Trankil. Kanal Austral, Kanal Austral, lé magistral. Ah bon ? Kanal Austral, lé magistral. Lé magistral, ah bon. É bon, nou néna lékip de Saint-Joseph la, non ? Saint-Joseph, Papa Bondié. Papa Bondié, hein ? Apré, nou néna Kevin, nou néna mésyé, koman i apèl ankor li ? Mi koné pa mésyé ankor, koman i apèl ? Mi koné pi son non. Néna, é, néna domoun. Néna domoun, sé swar néna domoun, kom dabitid, néna domoun. Kom tout le tan. Ah bon. É nou néna koupèr kann a koté. Atann, mon frèr, gro plan si koupèr kann la. Sé in mashine sa ki koup lé kann konmsa. Ou la vi ali la ? Lé mékanizé. Lé mékanizé. Ah, sa va vit, hein ? Sa va vit. Alon, ouais, koup bann la. Alon. Alé, alé, alon la. Ba, Christelle, Sivaji, mé sé la la. Na moun. Na ta domoun. Na ta domoun. Ouais. Na ta domoun. Ouais. Ou oblijé zèr la sirkilasion, hein. Ou zèr la sirkilasion. Oui, parske la pa asé de plas a lintérièr. I fo pa le mésyé Kann i roul si loto, le bann zinvité. Ouais, parske néna mésyé Kann. Ouais. Mésyé Kann lé antrin travay an plis, hein. Mésyé Kann lé antrin travay. Oui. Hein, lé bon, atann, nou voir in ti kou bann la. Ah, koman sa va, zot ? Très bien, merci. Zot alé bien ? Nou lé kontan d'être là. Ah, merci d'accueillir nous chez Monsieur Coindin. Sé bien. I paré la, mésyé Kann, li lé laba, antrin fé dézord. Oui, le monsieur est en train de couper canne, ouais. Hein, mésyé Kann ? Mésyé Kann, antrin koup kann. Ouais, mésyé Kann, li koup kann. Bien sûr, sa journée. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Un de nos musiciens, mobilité réduite. Sa va ? Hein ? Claude, ça va, toi ? Oui. Ça va ? Ouais. Alors, comment tu te sens ici ? Ça va pour l'instant. Pour l'instant, ça va ? Ouais. Mais ça ira jusqu'à ce soir, t'inquiète pas, hein ? C'est bon ? Hein ? D'accord, alors, ok. Ah, ou lé bien, ou ? Oui, ça va. Ah, lé bon, ou la... Florine. Florine, koman ou la ariv isi, ou ? Par la route ? Non. Oui, ou la trouv la rout. Oui. Ah, lé bon, néna domoun ankor i ariv a koté laba. Oui. Voilà. É la, nou lé oblijé mèt domoun dan le shomin parske tout le parking a lintérièr lé plin. Ah, mé sé bien, i vé dir k'isi lé bien. Si néna in ta domoun, sa i vé dir ke lé agréab d'être isi. Mé néna touzour in ta domoun isi, néna touzour in ta domoun isi. Ouais, lé bien, lé bien. Voilà, le groupe de musiciens, lé laba. Ah, le groupe de musiciens. Atann, ma alé voir zot, ma alé voir zot, ma alé voir zot. Akoz zot i atann dan le shomin, zot ? Koman sa va, zot tout ? Sa va bien, merci. Sa sé le group de mizisien, sa. Bonsoir. Mizisien, mizisièn é tout sa. Oui, tout ansanm. Zot alé bien ? Oui, nou lé bien, ou mèm ? Ah, sa va, zot, hein ? Ouais. Lé bon, alor, bin, sa, nou sava, alé, alon, sa rantré. La fréshèr, i fé bon, lé bon. Hein, lé bon. Ah, zot i kuizine pa, zot, se soir ? Non. Zot i fé la mizik ? Nou néna dé bon kusto avèk nou, hein ? Ouais, bin oui, mé sa sera pou la proshèn foi, parske nou atann lékip de mizik, de kuizinié, la, se soir. Ah, bin, lé bon. Hein ? Nou va atann in ti pé, hein, mé nou va atann a lintérièr, hein. Ouais. Lé bon, korèk, korèk, lé bon. Hein, aou, kosa ou fé, ou ? Bonjour. Lèv la bas, la, in pé. Aou, la bas, ou alor ? Ah, la, ou, basham, la, la, koman i fé pou aswar ? Fé avèk, fé avèk. Aswar, mésyé, pa moin la, mon min i fé mal. Ouais. Mon doi i fé mal. Gard mon doi, koman i fé mal, la. Ouais, zot i vien isi, moin, in foi, avèk bann Zaki. Ah, dakor, lé bon, la, ok. Zaki, Cyril. Ah, dakor, alor, lé bon. Ouais, ouais. Hein, aou, koman sa va, madam ? Sa va, mi akonpagn le basis. Ah, koman i apèl ? I apèl Monique. I apèl Monique, alor. Ou la touzour in singom dan la boush ? Bin. Bin, sé bien sa, hein ? Ouais, hein ? Non, sé pa vré, sa. Ah, sé pa vré ? Non. Sé pa vré, alor, lé bon. Pa touzour. Pa touzour, hein. Tanzantan, konmsa. Monique, ou lé touzour an mod léopar, ou non ? Bin non. Bin, la, di konmsa, bann moun lé an mod léopar. La, sé bann sélibatèr. Li lé pa sélibatèr, li, non ? Bin non, li lé pa sélibatèr, li. Bin non, zamé. Hein, an mod léopar, sé an mod sélibatèr. É gard la, bann gro traktèr si la rout la, la. Ouais, nou sava, nou, la. Alé, rant aou. Lé bon. Ou ariv dan dézord, hein. Hein ? Ou ariv dan dézord. Ah. Bin, la, atann koup kann déor, la. Ah, bin. Bin, atansion, néna in Porsche laba, dovan laba, la. Ou la vi ali, la, hein ? Bin ouais, lé pa amoin, sa. Ah ouais. In kamarad avèk moin, la, andan, la. Ah ouais, ouais. Hein ? Mésyé, pa vou. É la osi avèk nou, alé, alé. Ah ouais. Lé bon ? Lé bon. Bon, alé, nou sava ? Alé. Nou sava ? Alon, alon rantré. Alon rantré. Eh, gèt traktèr, la, koté in Porsche konmsa, la, si la rèy la Porsche, la. Koman mi fé, moin, la ? Lasirans lé shèr, hein ? Ou koné, lasirans lé shèr, hein ? Sa La Rényon, la, hein ? Sa ? Eh bin, oui, oui, oui. Lé bon. Hein ? É mèm andan, néna ankor dot ankor konmsa, hein ? Sé vré ? Ouais, néna ankor dot konmsa andan. Ah ouais, mé mi pé pran la navèt ? Mi done aou la klé ? Ou vé la klé ? Oui. Lé bon, hein ? Mi done aou la klé, hein ? Ala klé. Hein ? Lé bon ? Ouais, lé bon. Lé bon, ouvèr ? Mèrsi. Ah, non, moin, s'il te plaît. Alé, alon, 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 alon. Alé, la, le traktèr la rès pri. Eh, alon rantré, alon rantré. Eh, sinon sa, nou komans pa. Nou komans, ah, voilà. Mé Richard lé pa ankor la. D'accord, ok. Richard, nou atann Richard. Ah, mé Richard lé la. Richard, tu es là, non ? Ok. Que je vais voir Richard. Richard, c'est bon ? On a des artistes qui vont arriver en premier. On va commencer la musique avant, on fera la cuisine après. Oui, oui, d'accord. Oh, ben, en attendant, Cindy peut arriver avec Kevin. Non, non. Ben, non, avec ça, tout à l'heure, donc, ben, les artistes arrivent avant, donc. Bon, le cuisinier arrive après. Bon, qui ? Les artistes arrivent avant, le cuisinier arrive après. Pa grav, sa, du moman ke lé kui, du moman ke li ranpli le vant, sa, li kont plis. Ah bon ? Manger, c'est la base. Kanal Austral, c'est la base où ça est dans la bouffe. Ah bon ? Eh ben, dis donc. Aujourd'hui, il y a plein de voitures. Il y a plein de voitures, ouais, ouais, il y a beaucoup de voitures. Bon, bon, bon. Allez, nous, ça va alors, Richard, parce que là, ce soir, nous, on a une grosse soirée, nous, là, hein. Ah oui. Hein, on a une grosse soirée ce soir, hein. Ah oui. Tu as de la musique à faire, beaucoup de musique, hein, ce soir, hein. Au moins deux, trois artistes, non, deux, quatre. Ah, au moins, il y a Gaby Lalkun aussi qui va nous rejoindre tout à l'heure. Gaby Lalkun qui va venir aussi, ouais. Hein, avec Céline, son madame, hein, aussi, hein, qui ça. Eh, mais Christelle, Christelle, Céline mange pas de viande, tu as prévu quelque chose pour Céline ? Oui, mais elle m'avait prévu quelque chose pour Emilien, donc du coup, Emilien et Céline, parce qu'elle aime bien. Voilà. Céline, Emilien, nous les fait pour manger sans viande. Voilà, c'était compris. Donc, Kevin a bien prévu. Là, ça va comme ça. Est-ce qu'il fait un truc sans viande ? Mais oui. D'accord. Faut faire. Et puis, petite attention, donc du coup, c'est une émission qui est tournée en octobre, donc octobre. Octobre rose, c'est ça. Hein ? Et un visage sans moustache, c'est un qui ? Sans culotte. Quel rapport ? Bon, ou lé pa an roz, ou lé an rouj, ou osi va. Ouais. Hein ? Toujours, mal barré, mal barré. Couleur vive quand même, il soutient, hein. Couleur vive, hein. Bon, il y a du monde là, hein. Regarde la quantité de personnes là, Richard, hein. Hein ? Non, mais ils sont en train de couper les cannes en face de chez nous là. Moi, j'étais étonné, c'est quoi ? Qu'est-ce qu'il y a ? Qu'est-ce qui se passe ici ? Ouais, ouais, il y a du monde partout, là, aujourd'hui, là, hein. Bon, on y va, on rentre, hein. Octobre rose pour les jeunes dames et pour les gens aussi. Et octobre betterave pour les voitures. Ah. Betterave voiture ? Les betteraves, regarde là-bas, il y a une autre betterave. Ça, des betteraves partout, alors. Ça, c'est une betterave de Claudine, ça. Non, ben, betterave, c'est betterave. Betterave, allez. Alors, ah, aussi, va dire, là, ça, betterave, ouais. Ah ouais, betterave un peu trop clair. Ouais. Eh, bon, bon, allez, allons, parce que là, nou konb, nou, là, en attendant que les autres arrivent, hein. Ah oui, on est obligé de combler un petit peu en attendant que tout le monde arrive. Allez, on y rentre, on y rentre. Milien, on y rentre, hein. Maintenant, mi invente des mots, on y rentre. Je sais pas qu'est-ce que ça veut dire, on y rentre, mais en tout cas, on y va. Bon, moin parti. À la prochaine. Hein ? On fait de la musique et puis on fait de la cuisine, hein ? On va commencer par la musique. On va commencer par la musique. Et on finira avec Kevin qui va arriver dans un instant. Et... Ah bah, il est pas en retard. Il est pas en retard, non, parce que, non, non, il est pas en retard, il est pas en retard. On est très à l'heure aujourd'hui. On est très à l'heure. Très à l'heure. C'est français, ça ? Beaucoup à l'heure. C'est pas français, ça. Non, non, c'est pas français, ça. On est à l'heure pile. On est à l'heure exacte. Ouais, on est à l'heure exacte, peut-être. On est à l'heure tout court. Ouais, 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 on est à l'heure tout court. Ouais. Bon, bon, ok alors. Allez. Fa, fa, fa. Do, ré, mi, fa. Allez, fa. Allez, fa. Allez, allez, fa. Tant qu'il y avait un peu de musique, zot la komansé à faire de la cuisine. Exactement. Vous l'avez vu comment, Mireille, entre musique et cuisine, quelquefois, il n'y a plus qu'un seul pas ou une seule note. Qui sait ? Hein ? Ouais, mais là, ça, la musique, je sais, là, je sais. La musique adoucit les mœurs. Je sais pas, c'est les mœurs, et le repas remplit le ventre. Richard, comment ça va, toi ? Richard qui était en pleine musique aujourd'hui. Alors, Richard, il paraît qu'aujourd'hui, on mange quelque chose que, à Madagascar, on aime beaucoup, c'est ti-jacques. Ti-jacques, ah. Ouais, tu aimes ça, toi ? Même moi, j'aime ça, moi. Tu aimes ça ? Ah. Aujourd'hui, ils vont faire un truc un peu compliqué, ils vont mettre du massalé dans le ti-jacques. Ah. Ah, d'accord. Ah, t'as fait « ah ». Ça, j'ai jamais goûté ça, moi. T'as jamais goûté ça ? Ah, alors. Bon, d'accord. On va goûter. Première fois, oui. Une première fois, hein ? Oui, oui. D'accord, alors, ouais. Écoute, on va faire encore de la musique tout à l'heure. Enfin, peut-être pas de la musique, mais en tout cas, on va faire les interviews parce qu'on a fait de la musique depuis tout à l'heure et on va cuisiner en même temps. D'accord ? C'est ça. Voilà, voilà. Et comment ça se fait que t'as eu un tablier Kanal Austral et toi aussi, toi ? Ça, on a eu ça avec, on a demandé. Tu as demandé ? Elle dit, demandez, vous recevrez. Ah bon, quand c'est pas trop fort. Zanfan i plèr pa, i gingn pa tété. Zanfan i plèr pa, i gingn pa tété. Hein, eh ben là, à mon avis, la gagn le tété, hein. Hein ? La pa gagn le tété, la gagn le tablier. Ah, jamais, tiens, qu'est-ce que ça, tu crois ? Bon, la, ou prépar tout bann zépis, hein, zoignon, lay, zoignon par isi osi. Poukoi i fé dé koté konmsa ? Parske néna dé shoz. Bah, en fait, moi, mi fé thon, une sauce thon. Oui. Et avec massalé. Non, massalé, non. Ouais, ouais, ouais. Ou fé le thon parske néna SAFthon ce soir aussi avec ça. Non, mais plaisante. Eh, SAFthon. Alors, explique-moi un petit coup. SAFthon, hein, alors, le SAFthon, oui, c'est la prévention du syndrome d'alcoolisation fœtale. Voilà. Voilà. Donc, nous, on a une opération bientôt qui s'appelle l'opération Table Jaune. Donc, les 14, 15, 16 novembre, d'accord, les cafés, bars, hôtels, restaurants, discothèques s'habilleront avec nos outils. C'est-à-dire, c'est quoi vos outils ? Alors, des sets de table, des sous-verres, des t-shirts, voilà, avec, ben, des messages de prévention. D'accord. Et tout ça dans l'alimentaire comme ça ? C'est ça. Parce qu'il n'y a pas aucun meilleur message qui puisse se passer sans manger. Exactement. Et du coup, en partenariat avec l'UMIH, donc l'Union des métiers de l'hôtellerie, on fait une opération qui sera locale, nationale et internationale. D'accord, alors. Ok, alors. Et on met tout dedans, hein ? Hein ? Mèt tout dedan, mèt tout dedan. Tout ce que tu as besoin. Et là, on prend du coton, donc, quatre épices avec, quatre épices, kaloupilé. Kaloupilé, quatre épices. Voilà. Et un petit morceau de konbava, fèy konbava. Fèy konbava. Voilà, hein. Et tout ça, c'est pour faire au thon. Sauce thon. Sauce thon. Ah ouais. Sauce thon. Créole. Sauce thon. Tampon. Ah ben, c'est ça. C'est pour ça qu'il a dit sauce thon. Et là-bas, le midi, il dit dîner, ça, non ? Hein ? Le midi, il dit dîner aussi, non ? Ouais, dîner. Il dit, il dîne le midi. Il dépend, il dépend. Non, mais après, quand le soir il arrive, comment il dit ? Il peut pas dire déjeuner le soir, non. Il dîne le midi, il dîne quoi ? Il dîne encore le soir ? Il dîne encore le soir. Ah bon, il dîne deux fois là-bas, alors ? Ah bon, d'accord, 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 d'accord. Je te donne le relais. Bon, ben voilà le relais avec ma première demoiselle 2024. É banna, in demwazèl konmsa i gingn plis lay, i gingn plis zoignon ? Bien sir, i gingn plis zoignon, koman sa i gingn pa ? La ni mont azot. La ni mont azot, koman i plis zoignon, koman i plis lay alor ? Ah oui, ba oui. Mé bon, mi oi sa, mi fé in gro plan desi la. Dakor. É ou kosa ou fé, ou alor, dé min su le koté, on diré sa dan séga folklorik la, ou koné, bann séga lontan la, in, ou koné. Moin sé le inspecteur travaux finis. Ah, mi oi sa, mi oi sa, gard sa, gard sa, gard sa. Ah ouais, ouais, Midié sa shant in kou pou zot la. Midié, gingn pa shant in nafèr la dsi. Vien oir, gard Midié, donn ramas, é machin konmsa. Bann mizik folklorik la, voilà, in. Folklor. Folklorik. In ti folklorik. Alé, alé, in ti démo la pou nou la, in. Alé, avan mi atak ot shoz. Sa fé in morso ke pèrsone i koné pa. Lé normal. Alé, bon, sé bon. Ouais. É mi sa déza osi koné. Oui, kanmèm. Sa sé in violon mal réglé sa. Alor, in violon mal réglé. Koné koman i apèl lo tit do morso ? In. Lévadé. Èl atann si lé baro, ya. Ah, atann si lé baro de sa prizon. Nou lé plis ke évadé, nou la. Alor, sé Miss, Miss koi, li ? Miss Demoiselle. Demi-demoiselle de Mademoiselle Réunion 2024. Ah, yo. Mademoiselle présidente. C'est pas Miss, c'est mademoiselle. Mademoiselle, il y a aussi Mister ? Non, moi, c'est le président du comité. Ah, d'accord. Voilà. Président. Donc, é apré, é mademoiselle Zafèr ? Ouais, non, mé ou té doi shant in morso pou nou la. Non, mé parske banna bra desi, bra desi, té vé dansé. Sé ki grat la gitar la ? Ah, mé sa pa pran le kaméra, zoué é grat la gitar an mèm tan. Li lé pa zoli. Li lé pa zoli, mé nou rogard. Alé. Sapot. Sapot. Alé, koman i dans ? Kraz ton séga, si Kanal Austral. Alé, kraz ton séga, si Kanal Austral. Èk ton sapot, ton rob la antrinn roulé. Lo ti boug li lé an noir, si Kanal Austral, li kraz séga. Néna in pé la antrinn plis zoignon. Lot andan tomat, banna i sort loin dan La Rénion. Vien manzé, vien manzé, vien manzé desi Kanal Austral. Vien manzé, vien manzé, vien manzé desi Kanal Austral. Kanal Austral, né ? Magistral. Ah bon ? Ah bon ? Ou té ki zoué gitar ou don ? Bon, ou doi may partou. Li fé le violon, son gitar, épi li zoué. Non, li voulé pa savoir ke li zoué. Ah, dakor. Ouais, alor, ok, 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 ok. Bon, mé la, sa fé sa, zépis. Hein, é apré, talèr, sa va èt... Atann, li vien marié. Ah bon, kan li vien marié konmsa, kan li vien marié konmsa, i gingn plis zoignon, la. Bah oui. Hein ? I plèr pa. É avan mariaz, i plèr. Non, non, parske avan mariaz, ou koné pa kosa i atann aou. Apré, kan le mariaz la fine arivé, ou koné. Soulié talon. Oh, soulié talon, plis lay, plis zoignon. Ah oui. Soulié a talon. Koman ? Soulié a talon, éséy le porté. Éséy le porté. Richard. Bon, sé Richard ki port la dopi talèr, hein. Ah ouais, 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 ouais. Dali, atann, hein. J'ai déjà les deux, moi. Tu l'as déjà, les deux, non ? Regarde, et regarde Claude François. Ah ouais, ouais. Il a pas les cheveux. Il a que la tenue. Bon, mé lès prépar lé zoignon, lé lay, le zinzanm é tout sak i fo. Épi apré, mi revien apré. Kosa ou fé dann ta marmit la, ou la ? Bin, mi sa rod in marmit pou fé sos ton, in marmit pou fé le tizak. La, fo mi sa... Bin, osi di sos ton, la. Ah non, moin sé tizak, moin. Ah bon, osi tizak, alor. Tizak poulé masalé. Ah bon, dakor. Voilà. Mé bon, hein, bon, ah bon, lé bon, hein. Mé bon, ok, alor. Dakor, mé la, sa, ou pran la marmit, pran pa sèl-la, lé tro gro, hein. Voilà. Bon, alé. Partazé. Partazé, ah oui, ouais, ma... Ah oui, oui. Partazé. Ou rann kont, ma kaz, mi fé ke manzé. O kaz, ou fé ke manzé, ou fé ke manzé. Vien, mi télé. Non, mé mi koné pa, an fèt. Ah bon ? La pran aou konmsa, alor ? Atrap amoin su le ta. Ah bon, atrap aou konmsa su le ta. É la, ou la mèt in marmit su le fé, la. Marmit, ouais. É la, ou sa fé in ti sos sardine, alor ? Non, sos ton. Ah, excuse-moi, sos ton. Ouais, ouais. Bon, pou in foi ke nou rann sa su le ta la télé. Ouais, ouais. Hein, in ti pé de luil dann la marmit, bien sir. Hein ? Si ou voi le montaz, lé vilin, mi tir. Bin, isi, nou néna kékshoz isi, i anlèv zamé. I san in pé lodèr le gaz, non, ou voi pa ? Sa i san le gaz ? Ouais. Hein ? Mé lé pa grav, i éksploz pa le gaz isi. Ah, ok, on est d'accord. Non, non, i éksploz pa. Parske i fo nou rant dann le sud kan mèm. Non, t'inquiète pas, i éksploz pa le gaz isi. Voilà, de l'huile comme ça, et là, tout de suite, un petit peu les oignons, bien sûr. Hein ? Là ? Moi, je vais où ? Il vaut mieux là-bas, de l'autre côté. Fais bouillir le tizak. Fais bouillir le tizak, mais vaut mieux de l'autre côté. D'accord ? Alors, ça fait bouillir le tizak, hein ? Avec un peu de sel. Avec un petit peu de sel ? Mais bon, fais bouillir le tizak avec un petit peu de sel ici. Ah, aussi, il veut pas rien de case et vous fait ici ? N'importe quoi. Ben, c'est, hein, témoin ? Oui, témoin, vous gagnez rien, chérie. Ah bon, moi, t'aimes ça, ouais, un petit coup, Céline, moi. Eh bien, moi, mon cas du jour. Eh ben, donc, c'est vous qui faites, alors ? Non, même pas mon mari fait. Ah bon, té, erèzman, in mari, défoi. Ouais, ouais. Sé lopital ki se fout de la charité, la. Hein, n'est-ce pas, hein ? Ouais, ouais, les oignons qui reviennent. I mèt pa sa su télé, moin. Jamais, jamais i mèt pa sa. L'impossible. Ah non, l'impossible, non, hein. Jamais on peut pas mettre ça, hein. Oh là là. L'hôpital qui se fout de la charité. Et regarde, j'ai fait, hein. Rod pa koman i koup, hein. Rod pa koman i koup, hein. Sans tablier. Oui. Avec mes dix doigts, bien sûr. Rod pa koman i koup, hein. Nous représente Canal Austral, s'il vous plaît. Voilà. Autant pour moi. Non, mé ou lé normal, ou vien manzé tou lé midi. Ah, bah oui, bah oui, ah oui, on a oublié, bah, complètement oublié. Non, on a complètement oublié que tous les midis, on vient manger chez elle, quoi. Tous les midis. Ouais, ouais. Li kit sa, li, li mont la, li mont Tampon. Oui, tous les soirs, tous les midis, tous les soirs, il vient manger. Ah, ouais, ouais, hein, cette fille. Elle a dit chop suey. Non, cette fille. Demandez, ben, non, ben, c'est pas pareil. Kan néna zanfan, i mont midi é soir, i manz out kaz, non ? Non, non, c'est, oui. Considéré comme, hein. Pareil. On va dire. Oui, ma fille de cœur. Non, mé zot dé pa parèy. I pé pa èt zot fiy, i pé pa èt zot fiy. Ah, ou néna inn lé ron, inn lé karé. Inn lé karé. Ou kroi sa ? Mé bon, ben, out zoignon i revien mèm, ou la ? I revien, i revien, hein. I shant. I shant. Ou voi, i shant, la. La, kan zoignon i revien, on rajout lay. La, dann lay, zinzanm, poiv, sèl. Safran. Sa mèm ? Rien d'ot ? Pa de piman, hein. Pa de piman. Non, pa de piman. É ou mèt in pé safran dedan. Oui. Parske mi voi lé zone la, hein. Ouais. É si mi demann pa li, li di pa moin rien, li, hein. Ah ben. Ouais, i fo mi arash lé mo dan sa boush, koi. Ouais, ouais. I voi k'ou kuizine bonpé. Bin, non, non, la prépar in sos pou li, la di mèt dedan. A la baz, kan nou la kaz laba la, la di bouyi, sé kui. Bouyi, sé kui. Bon, érèzman, sé ou ki kuizine laba. Ah, non, non, non. Hein ? Hein ? Ah, lui, c'est pâte plus pâte égale pâte. Pâte plus pâte, alors. Poulet sauce, quoi ? Poulet à la crème. Tout le temps, chez lui, poulet à la crème. Poulet à la crème. Ben, il faudrait qu'on lui vienne ici, lui fait son poulet à la crème. Ouais, il faudrait. Bon, bah, prochaine fois, on fera un poulet à la crème. La prochaine fois, on fait le poulet à la crème. Ouais, de toute façon, lui, c'est poulet au téléphone. Ah, parce qu'il passe son temps depuis qu'il arrive au téléphone. Ah, bah, c'est, oui, le dieu boulot de président. Ouais, ouais, même le soir, t'as vu l'heure ? Il est 9 heures du soir. Il est 9 heures du soir. Ah, non, c'est ça, je sais. Pardon, pas quand même. Rajoute tomate dedans. Tout de suite. Et là, on rajoute quelques petites feuilles dedans. Caloupilé, combava. Combava. Et quatre épices, non, hein ? Après. Après, quatre épices, à la fin. Ah ouais. Mais vois comment les choses, là, comme ça, là. Il y a plein de choses comme ça, non ? Ah oui, là, il y a, là. Ouais, ouais. Il manque rien que Miguel pour nous faire un morceau de hier, là, hein ? Pour improviser un petit peu, hein ? Ça, c'est le thon. Alor, Réti, kosa ou koup konmsa la ? On coupe le cake thon macédoine. Thon macédoine. Sa, sé in ti dédikas pou Emilia, sa, non ? Sé sa. Ah ouais, exprès pou li. Parske apré, nou néna sèl-la, lé o poulé. Sèl-la osi o poulé. É apré, nou néna dé. Ah, sèl-la, sé o pork, pardon. É apré, nou néna in ot o poulé é o pork osi. É sèl-la, sé ke thon macédoine. Voilà, sé ke pou lé jan ki manz pa de viann. Vegan. Ou néna in ti kou d'min kan mèm, non ? Ah. Abitié, non ? Abitié. Ou la travay dan la restaurasion oubien ou la travay dan la... La restaurasion, dan la patisri, la boulanzri. Ah, ben voilà, sé pou sa. Parske ou koné koman fo koupé. Sé sa. Alor, san pa tro krazé. Lé konpliké kan mèm, hein, mé, ouais. Mé sa va alé. Sé la bone voi. Alé, bon. Alor, èske nou rogard apré le démoulage oubien koman i spas ? Èske i démoul, ou trap le pla, ou chavir an dèrièr, oubien... Normalman, i doi démoulé. Sinon, sa i pran in morso par in morso. Ah ! Li lé pratik. Mé nout téknik, sé pa sa. Ben oui. Poukosa pèrd le tan alé démoul alor ke sa, le moul ou sa jeté ? Ben, klèrman. Voilà. Nou gaspiy moin, sa sé konmsa. Ouais, il y a beaucoup, beaucoup à manger, là, hein ? Ben non, mé sé pa sa, ou la pa vi sa la. Ah. La, li lé antrin de koup le moul. Ouais. Olié de mèt dan lé zasièt, konmsa, ouais, li lé trankil. Ah bon ? Ben oui, koi. Donk la, li démoul oubien li dékoup, hein ? La, la, li fé lé dé. Non, parske dan in moul, la, soi ou dékoup, soi ou démoul. Mé non, mé la, lé... La, ou la fé koup é démoul. Ou la fé dékoup é moulé. Anfin, le, le koupé dékalé, mé ti koné, mé le koupé démoulé, mé ti koné pa, hein. Voilà, mé la, li dékoup le moul konmsa, ben, voilà. Voilà. Dékoupé, démoulé. Voilà, nou gaspiy pa lasièt. Voilà. Et là, tu mets dans l'assiette. Et là, il y a beaucoup. Alors, Cindy, kosa ou la fé konmsa la, sé koi la viann la ? Sa, sé in kish lardon poulé, janbon poulé, shanpignon, ouais, avèk fromaz. O pork, parèy, lardon, janbon, shanpignon o pork é ton masédoine. Ton masédoine ? Ah ouais. É ou invant tout sa oubien sinon sé vréman parske ou la vi la rosèt par la ? On a toujours fait ça comme ça. Depuis longtemps, toujours fait ça comme ça ? Par contre, c'est comme une quiche, mais sans pâte. Ah bon ? Christelle, mi pé gouté ? Allez, vas-y. Hein, mi pé gouté ? Bon, si di bien osi, lé bon, pa bon, hein ? Sé la, sé le ton, hein. Si lé bon, sé moin la fé, sé pa bon, sé la fé, hein. Bon, sé Timba. Ben, sé moin la fé. Ah, sé bon. Voilà. Voilà. Donk, du kou, sé ou la fé, la ? Ouais, bon. Ouais. Voilà. Mèrsi, hein. Di pa sa, té, ou vien bon. Non, mé... Mé i mank in pé d'sèl, i mank in pé d'sèl. Ba non, mé pa mové. Mé pa mové. Ba, figure-toi que m'a pas rajouté du sel du tout. Du tout. Par rapport le thon, on avait suffisamment de sel et le gruyère. Parce que le thon, il vit dans la mer. Donc, quand le thon, il vit dans la mer, Christelle, pas besoin de rajouter du sel, parce qu'il est déjà salé. Non, mais il suffit que, justement, on a du fromage dedans aussi, du coup, on va pas rajouter. Le fromage, c'est un petit peu salé, là. Voilà. Et le sel, c'est quelque chose, même s'il manque un petit peu, on peut toujours rajouter un petit peu. Oui. C'est qu'on a trop, lé pa bon. Vo myé lé tro plat ke tro salé. Christelle, on va aller voir sauce thon là-bas. Comment tu appelles ça, sauce thon, hein ? Sauce thon. Hein ? On va aller voir un petit coup le sauce thon. Ah, nou di sos le ton. Sos ton ? Pourkoi sos le ton ? Sos ton ? Sauce thon, ben, plus facile. Allez, je vais aller voir un petit coup sauce thon, moi, alors. Allez, allez, allez. Allez, à tout de suite. Sos lé bon, donc ça rajoute le thon dedans. Et donc, avec ça, il fait un sauce thon. Voilà. Une bonne sauce thon à la créole. Un bon sauce thon à la créole. Voilà. Ça, c'est un petit repas, ils mangent en semaine, ça, hein. Ça, c'est en semaine, ça, hein. Eh, dis-moi ça, vos épices sont... Ça, dans mon jardin. Eh bon. Le quatre-épices, le combava, comme le kaloupilé, ils sortent chez moi. Eh ben, voilà. Ni koné sa, nou ramèn shou, nou na shou shé moin. Nou na shou, ou té fé in sos shou. Non, ou bien une bonne salade de chou. Ah bon, pas un sauce chou, alors. Hein ? Une bonne daube chou. Une daube chou. Voilà. Voilà. Après la sauce, le sauce thon, daube chou. Voilà. Qui dit mieux ? Ben non, mais quand même. Voilà. Ah oui, il est bon. Ah, li di lé bon. Ah. Voilà. Et là, vous préparez les épices pour le rougay dakatine. Ah, non, rougay dakatine, dan marmit, tout parèy. Yes. Voilà, dakatine, voilà. Ou la vi ti marmay la, tout le tan. Mé ti marmay la, va venir. Son figure jamais changé. Bah ouais. Depuis des années, comme ça. Mais bon, mais bon, mais bon. Ah ouais, et là, on a rajouté les feuilles quatre-épices dedans. À la fin, comme ça. Moin, mi préfèr a la fin, hein. Ah, on préfère à la fin. On préfère. Mais bon, ok. Là, son parfum, bah, lé méyèr. Anfin, pou moin, pèrsonèlman, lé méyèr. Lé bon, lé bon, lé bon. Hein ? É ou koné ti marmay la, té in Alman ? Ouais. Dakatine. É èske ti koné ousa i vien, le mo dakatine ? Ti, ben, la, par kont, tout sa, aprann anou in afèr. Ça vient en Afrique parce que l'Afrique aime bien les cacahuètes et tout ça. Ouais. Donc, ça vient du Dakar. Hein ? Et tine, c'est parce qu'on tartine, hein, la pâte d'arachide qui est la pâte de machin. Voilà. Et on aura appris quelque chose. Et ça fait, il fait penser à, mi koné, pain au chocolat ou chocolatine. Non, alors, là, c'est dakatine. Ouais, là, c'est dakatine. Et en fait, c'est même pas les Africains qui ont inventé ça, c'est la France. C'est produit en France, et c'est les Français qui ont mis en place ça, mais les Français qui vivaient à Dakar. Dakor, ok. Ben, la, m'a apri kèkshoz. Ils ont fait il y a des années, des années de ça, la dakatine. La dakatine. Hein, mi di aou sa, mé sé Wikipédia, sa, pou moin, hein. Mi aprann konm tou lé zour, hein. Hein, konm tout lo moun. Donk, jèn la, koman i apèl la ? Lot la ? Oui, li di Wikipédia, lot, sé koi, jèn, jèn ? ChatGPT. ChatGPT, ouais, l'IA, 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 l'IA. Hein, ChatGPT lé antrin konkiransé Google, sé pou sa, hein. Mé mi koné pa si Google lavé dakatine, moin. Mé ChatGPT, si mi domann ali, sé koi dakatine lorizinal ? Sé pa si li koné. Ben, ouais, fodré li poz, hein. Fodré poz la késtion. Ah, fodré nou poz la késtion. Fodré poz la késtion. Ma vi ke ou, kan ou travay, ou lé prop. Ah oui, moin, toujour. Toujour, hein. Voilà pou ton dakatine. Non, non. Ah, merde, alors. Non, on dit pas ça à la télé. Mince. Non, oui, on dit mince. Mince. Ouais, ouais, mé sé pa grav. Purée de pois, purée de pois chiches. Voilà. Ouais. Mins, nou lé pa ankor bon, nou tout lé pa mins, tèrla. Hein, puré. Eh, la poin se soir. La poin puré se soir. Voilà. Et purée de quoi aussi ? Pois chiche. Pois chiche osi, la poin ce soir. La poin ditou. Nou na dé mojèt de Vandé la. Regard isi, nou na dé mojèt de Vandé k'nou la fé cet après-midi. Hein, des mojettes de Vendée qu'on a fait cuire pendant 3 heures de temps, assaisonnées, les mojettes de Vendée pour ce soir. Hein ? Voilà, Aurélie. Voilà. Super. Bon. Tout est prêt. Génial. Comment il s'appelle ? Jean-Claude. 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 Il roule la langue. Avec un K. Voilà, donc, bon, il fait cuire. Moi, je prends l'apéro. Ah, merci, Monsieur le Président. C'est bon. Ah, quel faux porc. Ah. C'est quoi ? C'est quoi ? Kan i di pandan nou travay, li manz. Ben, c'est le président, hein. Eh ben, tout est permis avec le président. Comme d'hab, hein. Alors, hein. Ouais. Il manque le président. Il faut nous les sacrés présidents. Ah, oui. Article 1, le président a raison. Article 2, le président a toujours raison. Ah, oui, toujours raison. Voilà. Article 3, pareil. C'est moi qui ai raison. Non, article 3, c'est moi qui ai le dernier mot. Non, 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 non. Non, article 3, le président a raison, même si tout le monde dit qu'il a pas raison. Eh, on peut travailler. Eh, dans ces temps, il a toujours raison. Ouais, ouais, dans ces temps. Pas dans ces tons. Non, parce que là-bas, il y a une sauce de thon. Ouais. Enfin, sauce thon. Oui. Voilà. Té, mé la, sa sort konmsa, té karé, nou revien talèr. Pas de souci, à tout à l'heure. Ah, tu peux allumer le feu là ? Oui, on peut allumer le feu là, mais attention, ce feu-là est dangereux. Non, mais quand on tourne, non, non, quand on tourne, on fait... Maintenant, le petit Jacques qui bout, hein, dans de l'eau chaude. Avèk in pé d'sèl a l'intérieur. Bonjour, mwin sé Intel. Alor, mi profit ke mi lé a Kanal Austral pou fé in big up. Lé pa mové. Oui, lé pa mové. Alé, sé bon ? Bonsoir, mwin sé Marianne. Mi fé in gro big up a Kanal Austral. Lé tro kourt, lé tro kourt, lé pa bon. Bonjour, mwin sé Marianne. Mi lé shé Kanal Austral é mi lé kontan parske isi la, néna lanbians, néna tout sa la. Bon, mi préfèr gard la télé tou lé zour, mé mi préfèr gard Kanal Austral. Donk sa sé pou in ti trik pou mont in pé Kanal Austral, pou ke domoun i gard anou sa, parske domoun i gard pa nou ditou, ou konpran ? Dakor. Donk sé pou sa. Alé. Bonsoir, mwin sé Marianne. Bin, nou lé a Kanal Austral zordi. Nou lé antouré avèk lé zartis, lé mizisien. An tou ka, mwin lé tré kontan d'èt la. É big up a Kanal Austral. Bonjour, mwin sé Roland. É mi fé in big up Kanal Austral. Bonsoir, ben, je suis au Kanal Austral aujourd'hui. Merci, monsieur Coindin, Christelle Coindin, Milien. Milien Coindin. Non, Milien Germinal. Eh ben, mi souhaite, ben, bonjour, déjà, bonsoir à toute ma petite famille. É in big up Kanal Austral. Kamélia dan la plas. Ouais. Oui. Bonsoir zot tout. Mwin lé kontan d'èt avèk zot aswar pou pas in ti moman. Bien, konm dabitid, Jean-Claude, pa d'problèm, hein. Ni kwa, aswar, ni sa fé in ti bèf, hein. Big up Kanal Austral. Oui, big up Kanal Austral. Non, big up Kanal Austral. Ouais. Di, big up. Big up Kanal Austral. Bonsoir, sé Roussel. Attends, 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 attends. Allez, bon. Bonsoir, sé Roussel. La nou lé Kanal Austral avèk le group Les 3B. Nou lé vni zoué avèk Flo é Jacques akonpagné. Donk nou donn in tré, tré gro big up a Kanal Austral é bonne continuation à toute l'équipe de Kanal Austral. À bientôt. Bonsoir, Jacques et Flo. Grand plaisir d'être là ce soir sur Kanal Austral, la famille Coindin. Et merci, monsieur Milien, d'avoir invité anou isi. Nou la profité pou prézant in pé nout bann ti morso. Épi, pou la suit, nou souèt long vi Kanal Austral é domoun. Ézit pa, alim zot télé, rogard Kanal Austral. Big up Kanal Austral. Big up Kanal Austral. Bonjour, moi c'est Cindy. Bah, big up à Kanal Austral. Et c'est toi mon papounet chéri. Big up Kanal Austral, Kev avèk zot, konm dabitid, in plézir d'èt la. Rès konékté, lané proshèn, nouvoté i ariv. Sé la ke sé bon. Aou. Kosa la fé ? Ba, ou té big up, té. Ah, ékout, pa moin. Big up à Kanal Austral. Un bonjour à tout le monde, à tous les amis, les fans, et cetera. Big up. Koman i apèl ? Sur Léo. Sé Milien. Milien sa mèm, Toto. Ah ouais, sé Toto ? Ali mèm sa. Toto ali mèm ? Oui. Ouais. É la, Toto ali mèm, fo bat avèk li pou fé in big up, la. Mont lo pouz, mont lo pouz. Konmsa, di big up ankor, big up Kanal Austral. Ba voilà. Big up Kanal Austral. Ah, on est où ? Jean-Luc. Apré, fé in big up à mon camarade qui vient d'arriver. Big up, moi c'est Teddy. Un gros big up à l'équipe Kanal Austral, à tout le monde qui l'a bien accueilli à nous ici. Merci beaucoup. Super. Bonjour, moi c'est Juliane. Moi, on est là, bah, avec le président de Mademoiselle de Réunion. Ben, on a fait une sauce thon pour Kanal Austral. Et le président ? Alors, bonsoir, moi c'est Evdy, je suis président du comité Mademoiselle Réunion. Donc ce soir, on est sur une petite soirée avec Kanal Austral et, bah, mis à part la sauce thon, on a poulet massalé tija. Voilà. Rougay dakatine. Rougay dakatine. Big up Kanal Austral, moi c'est Aurélie. Je suis dans deux associations, une qui fait le SARTON, qui est de la prévention du syndrome d'alcoolisation fœtale, et le comité Mademoiselle Île de la Réunion. Bonjour. Bon, mi rokomans bien. Continue. Bonjour, moi, mi apèl Amélia é mi fé in gro big up Kanal Austral. Bon, moi c'est Lorik, big up Kanal Austral. Merci à Kanal Austral de m'avoir invité. Un gros big up. Parce que j'ai baissé, du coup, c'est pour ça que ça sent peut-être bien le gaz. Sé koi sa, ti rougay dakatine sa ? Yes, là c'est rougay sans piment. San piman ? É apré, i fé avèk piman. É lo rougay dakatine, koman i fé sa ? Alors, on a roussi un petit peu d'oignons. On a fait bouillir les tomates. Ouais. On n'a pas fait griller. Ouais. Non, on m'a pas fait griller, on m'a fait bouillir les tomates. Ouais. Et quand on a roussi les oignons, là, on a mis les tomates dedans. D'accord. Pour qu'il imprègne avec les oignons. Après, j'ai lâché quelques petites feuilles de combava. Là, j'ai mis la dakatine et après, à la fin, je mets des oignons crus pour avoir le côté un peu croquant. Voilà. On met le dakatine entier comme ça, là, hein, le boîte de dakatine. C'est ça. Le boîte de dakatine. Attention, attention. Ah, oui. Le dakatine avec le petit blanc dessus, là. C'est ça, ça, li vieillit pas, est toujours la même. Ouais, ouais. Il est quoi, il est encore, il est allemand ou C'est ça. C'est bien ça. Après, li pé èt allemand, li pé èt sak li vé. C'est de l'Europe de l'Est, je crois, qui est bon là-bas, mais La Réunion, nou néna dakatine. Ah, nou lé bien, hein. Donc là, elle est bon. Là, ça, c'est une petite dakatine sans piment. C'est ça. Rajoute un petit peu de sel. Yes, un petit peu. Et on peut tout y aller un petit peu quand même. Voilà, normalement, là, elle est bon. Ouais, lé pa mové. Comme ça, après, on attaque le piment. Sur le même principe. Oui. Sa lé bon ? Ouais, peut-être rajouter encore un petit peu, mais ma va rajouter après. Parce que ma fille aime bien le sel et sel, elle aime pas trop. Ouais, ouais, le sel, Voilà. c'est comme les goûts et les couleurs, ça, hein ? C'est ça, ça se discute pas. Donc là, mettre un petit peu dans le bol là-bas. C'est ça. Tranquillement. Là, un peu d'oignon cru. Voilà, pour donner ce côté croquant. Côté un petit peu croustillant. Voilà. Là, ça commence le dakatine avec piment, hein. C'est ça. En fin de compte, là, on met les oignons le plus vilain dans la marmite. Ah bon ? Comme ça, ils fondent. Et les oignons le plus jolis, on laisse pour le croustillant. Et comment on connaît que le plus joli ? Ah, d'accord. Quand il est coupé, ah, quand il est bien coupé, c'est là le coupé tort, toi. Bon, ben, plus vilain, hein. Tu vas mourir, hein. Et là, on reprend le même marmite, de toute façon, ça fait la même chose, donc, Voilà, donc il change pas grand-chose. Ça, c'est les feuilles de combava de ma cour. Ou lash alé antié konmsa, in ? Oui, ba. Lé kombava, i pil pa, i mashin pa sa, non ? D'abitid, si. Mé la, ma konplis la pil piman, la oubli pil lo fèy kombava. Ah, dakor. Donk, on fait la one again. Ba oui, ba, va donn lo gou, in, pétèt, in. Voilà, donk la, lo fèy kombava, li va rann in ti pé son gou, la, dan luil. Sa, sé la po kombava, mi ash finman. É ou mashin pa ou, pa sa ? Bin, d'abitid, i pil, mé la, mi ash finman. Ouais. Mi mèt pa bokou, in. Mé na lé fèy de kombava déza. Sé vréman pou donn in ot tékstir. In ot gou, sa, non ? Ouais, sé sa. In ti pé plis de pèps. Sa, sé in dakatine pèps, alor ? Ouais. Avan, mi mèt sa de pétiyan. Ah. É la, dot pilon laba, na koi sa ? Piman é gro sèl. Ay, ay, ay. Ni vèy, la. Shé nou, nou apèl sa brilki. Alors, par la suite, on rajoute le brilki. C'est ça. Parce que là, je pense que c'est vraiment un vrai brilki, hein. Ou té koné lèksprésyon la ? De koi ? De brilki. Brilki. Oui. Non, oui. Ben, vu que la couleur il est, vu l'odeur qu'il dégage, ouais. Sa promèt. Ah, il brille un peu le nez aussi, hein. Allez, étouffe pas, étouffe pas. T'étouffes pas. Attends un petit peu. Ouais, il sent bon, mais il est un petit peu bien fort, hein. La douane demain matin. Non, pas de souci. Fo péyé. Fo péyé la douane alors. Alors, du coup, la pa mont amoin out tomat. Tomat, la, mi anlèv zis la po. É poukosa i mèt pa la po dedan ? Ba, la po, apré, kan i ariv sou le dan, lé jénan. É pé mèt ou pa ? Ba, pèrsonèlman, moin, zamé mèt. La touzour aprann amoin, fé brilé tomat, tir la po. Ma touzour antann sa konmsa osi, mé apré, Apré, le koman, du poukoi, mi sé pa, mé la fine arivé, ke néna in ti bout po i rès, mé lé vré ke kan lé sou la dan, lé pa agréab. Lé pa sa. Ouais. Lé pa agréab. Donk, du coup, la, ou anlèv tout la po dedan. Sé sa, mi gard la sos. La sos, sé le ti bout tomat. É apré, de tout fason, le tomat, li va kui dedan. Li va kui dedan. Ouais. Donk, ou razout lé tomat avan. Sé sa, é apré, ou mèt la sos. É apré, ou mèt la sos, zistoman, ou mèt touzour an dernié. Ouais, mi mèt apré, koni konmsa, la dakatine i fonn. Ah, ou mèt la sos tomat apré dakatine ? Mi mèt dakatine, apré mi mèt. Dakor. La sos. Donk la, ou mélanz ali. Sa, ou kraz ali in ti pé. Ou mélanz ali bien. Donk la, ou néna in ti rougay piman. Déza. La, oui. La, zis le rougay piman, é apré, bin, la, ou va razout la dakatine. Fri bien, la, trankil, in. La, ou pran le dakatine, ou mèt ali dirèkteman konmsa. Ou lash ali antièrman konmsa, la. Oui. Apré, de tout fason, avèk le lo de la tomat, la, i sa fonn. I sa fonn, i sa fé sa sos. Pa bezoin fé bouyi, pa bezoin mèt ali dan lo, pa bezoin rien la, in. Non, non, non. Le tomat i fé le rès avèk son ji. Donk, tou, néna in ti pé kan mèm. Regard in ti pé la tékstir. La, ou koné, de tout fason, si ou razout pa de lo, i sa sèk. Ouais. Ouais. Donk la, ou ropran le ti lo du tomat. Ah, ou azout in ti kou la, mintnan, non ? Oui, razout ankor in ti pé de lo, parske lé antrin sèk. É mi rak le fon, konm di, i pèrd pa rien, pa mal. Néna kan mèm in bout la. La. La pi rien dedan. La razout. Fé pa rien, pa gaspiyaz isi. Alé, sa i fé. Nou mèt in pé de lo dedan. Voilà. Konmsa, parske i rak vréman le fon. Voilà. Dirèk. É pi, konm li té bezoin de lo, donk, tant qu'à faire, in. Voilà. Fé pa gaspiyaz isi. Nou lès bien kui su le fé. Trankil. Sé sa. Alor, le gou lé bon ? Ah oui, parske du kou, èl la pil avèk gro sèl. Pa bezoin razout sèl ladan. De tout fason, mèm si té mank de sèl la, ou té romark pa le gou piman ladan. Ouhou, sa i rash. Ou san pa, in ? Ou san pa le mank de sèl, in ? La, lé bon ? Yes. La. Konmsa, mèt lé zoignon kri pou le koté. Ou koné pa k'i falé, an fèt, in koté kroustiyan dan le dakatine, in ? Oui, ba, apré, pa tout le moun i fé parèy. Mé moin, mi èm bien se ti koté kri, kui. Bin, moin, de baz, mi èm pa lé zoignon, donk, du kou, an mins, koman ou pé pa, i déranz pa moin. É la, an plis, gard le ta zoignon la, pou le koté kroustiyan, mé pa mal bézé. Ou va triyé, ou va gingn triyé. Ah, i gingn triyé, parske lé asé gro, sa va. Voilà. Mon Dieu Seigneur. Marie et Joseph. É la, kan ou fé in tonn de fé, donk ou romèt in ti pé lé zoignon konmsa. Voilà, sé sa. Mélanz bien, in ? Oui, inkièt pa. Mé ou va gingn triyé. Sé bon. Oui, la, sé gro, sa va. Mé bon, mi lé difisil, donk i fo pa konpliké, in. Tan k'ou razout pa de zafèr vèr dedan. Oui, néna déza asé dedan. Ant lé zafèr vèr, le tomat, lé zoignon, sé bon, minimum total, in. Sa va. Lé zoli. Voilà, on est pas mal, hein. Lé zan i anvoy. Sé bon. Sé koi i anvoy la ? Alors, la, mi sa anvoy la viann. Alors, la viande a été macérée avec un petit peu de poivre, un petit peu de l'ail et un petit peu de massalé. Ouais. Sé kèl viann sa ? Poulé. Poulé. Voilà, blanc de poulet. Ah, lé méyèr sa ? Ah, té. Pa bezoin, zé bezoin. Pa bezoin batay, sé pou gingn bout la sos. On tourne un peu parce qu'on n'a pas mis beaucoup d'huile. Et il cuit vite, hein. C'est ça. Donk la, i fo vèy ali, il faut qu'on aille sur le temps. Sé sa. Parske, ba, konm na pa bokou d'uil, i akrosh in ti pé à la marmit. Mé voilà, mi préfèr pa mèt tro d'uil. Déza, le dakatine lé gra. Donk, faut manger moins gras, moins salé, moins sucré. C'est ça. Donc là, on essaye d'être un peu équilibré. J'essaye. J'essaye, voilà. Voilà. J'essaye, voilà. Donc, bonjour, je m'appelle Tyrone. Un gros big up à Kanal Austral. Là, le poulet commence bien à cuire, là. C'est ça. É li ran in pé son lo, la. Voilà. É sé pou sa k'i fo pa mèt tro de luil. Osi, bin, konm ou voi, talèr la, lété koman sèk. É la, bin, du fé k'i a randu son lo, é bin, la, ou tourn pli fasilman. Mi lès sa, voilà, mi lès sa, le lo évaporé. É apré, la, mi sa komans mèt lé zépis. Voilà, je vais essayer de surveiller un petit peu. Il est pas mal quand même, hein. Ça prend un petit peu plus de temps parce qu'on est un bon petit peu quand même. Le marmite est quand même assez costaud, hein. Voilà. Donc, c'est pas la marmite qu'on fait de case, hein, donc. Pa du tou, pa du tou. Mi kroi ke kan mi fé ma kaz, mi fé mèm pa la moitié. Voilà. Donc, c'est pour ça. Donc, on va prendre un petit peu plus de temps. Voilà. Mais après, à la maison, on est moins nombreux, hein. Mais le problème aussi, c'est qu'il faut rester à côté, il faut veiller. Voilà, faut pas qu'il brûle. Parske le blan de poulé, la, li kui dousman, mé kan li komans bien à kuir osi, la. Ah oui, si ou vèy pa, inn instan, i krout. Oui, la bril osi, sé pa bon. C'est ça, c'est pas bon. De toute façon, l'essentiel, c'est qu'on mange. Faut qu'on mange quand même, hein. Bien sûr. Hein, comment ça va, Madame Céline ? Ça va, très bien, merci. Céline Laïcune. Mé ozourdui, ou lé la, ou kuizine pa ? De koi ? Ou pa kuiziné ? Non, non, mé de tan zan tan, mi lès in pé la plas o zot kan mèm. Lès in pé la plas o zot, in. Pa tout le tan, ah, moin, mi lé o four, non. Ah, bah oui, parce que, ma gouté, mintnan, ma di, ah, c'est bon. Généralement, le four. Ben, pas trop au four, non. Four, hein ? Au four. Voilà, au four, hein. Ouais. Au petit four aussi. Ah, j'adore les petits fours. Ah. Par kont, sa, in ? Laba, li èm le pti four osi, la, Milien. Milien. Ah, li èm le pti four ? Non, Milien lé in pé pli fourné ke le pti four, li. Gard koman i gard, gard koman i gard. Konm i fé de lamour. Gard konm i fé de lamour. Non, mé moin lé pa in pti four, moin, atansion. Moin lé gro four. Céline. Oui. Un seul mot de toi, je quitte ma mère. É Céline, ou èm sa, ou gard bann film konmsa la ? In, tou lé zour ou gard sa ou non ? Ah non, non, non. Bollywood. Moin, mi gard mèm pa Bollywood, mi gard koréen. Alor, ou gard koréen mintnan la ? Alor, moin, ah non, lontan ma fine shanzé. Bollywood, i batay tro, i tié tro, machin. Mé la, sé pa di tou, pa la pèn mèt zépis la dan le kari, la, bann sa i gard in kou. Alé, alé. Mé sé bon. Alé gardé. Mé ou sa gardé, hein ? Na lontan, na lontan. Ben oui. Mi ariv, mi ariv, mi ariv. Rakont pa zistoir, hein, Solan, mi ariv la. Ok. Non, mé atann, konmsa, rakont pa zistoir, Solan, mi ariv. Tu vois, ma oublié de... Regard, èl la koup mon zoignon, regard koman èl la lès mon zoignon antié. Ah, é la, dan le poulé, hein, sa sé koi, sé in blan de poulé, sé koi sa ? Sé in blan de poulé. In blan de poulé. Donk la, ma razout le tin, kaloupilé, fèy kat épis, é zoignon. Dakor. Lé bon, hein, ou fé rovnir ali bien. Voilà. Hein, épi ou sa razout lé zot zépis. Voilà, apré mi razout in pti pé de lay, in pti pé de tomat. Une bonne odeur, hein. Hein ? I san bon. I san bon, hein. Voilà. É le fé lé bon, donk sa va. I fo tourné toultan sa. É du tin osi dedan, ou la pa di, hein. Si, si, ma mi le tin. Ou la mèt le tin osi dedan, hein. Ouais. Ou la mèt in pé de sèl déza dedan oubien pa ankor ? Oui, dan la viann. La viann, nou lété maséré avèk in pti pé de masalé, in pti pé de poiv, in pti pé de lay, in pti pé de sèl. Ah, dakor, dakor. É bon, nou voi ali bien la, konm li lé zoli konmsa. Hein ? I komans pran in pé de la koulèr, li la, hein ? Sé sa. Hein ? É ou na in pé de kaloupilé osi dedan, hein ? Sé sa. Voilà, hein ? Kaloupilé de son zardin, hein, èl i vien. Ah oui, oui, oui. Zardin, hein ? Tout i sort, mèm le fèy kat épis. Tout, voilà. Hein ? Donc là, on a de l'ail. Voilà. Hein ? Na zinzanm osi, bien sûr, mon lay. Non, ma mi ke lay. Pa de zinzanm, non, hein ? Non. Dakor. É kan mèm asé épisé déza. Non, voilà, c'est des épices comme ça, donc, du coup, on va pas essayer de trop épicer encore. Voilà. Sinon, il a mal l'estomac, il brûle bien l'estomac, là, demain matin. Déza, la fé rougay dakatine, nou apèl sa bril ki. Ah bon ? Parske piman i mank pa dedan. Lé bon. Ah oui, oui, mi èm bien out shèn d'esklav la. Sé in shèn d'esklav, sa ? Esklav, ben oui, i paré, i paré. Esklav noir. Esklav noir. Ben ouais, ouais. Kom mon papa. Kom out papa, voilà, mi voi ali la. Mon papa, mon zié bridé parèy. Ben ouais, ouais. La rajout tomat dedan, le masalé osi dedan, parske masalé é safran an mèm tan, hein. Ouais. Sé safran, nou di curcuma, hein. Voilà. Pa safran, hein, curcuma, hein. Parske mintnan, nou di, appelons un chat un chat. Non, parske demoun ki rogard anou an Frans ou ayèr laba, i tronp apré. Apré, i fé in tronpézon. Tout suit, la koulèr i shanj. La koulèr i shanj, bien sûr, hein. Masalé ladan, curcuma ladan, tomat ladan, ki la été rajouté, safran péi, bien sûr, Saint-Joseph, hein. Bien sûr, zot demoun di Sud, zot, non ? Ah oui, anou di Sud, nou. Voilà, zot i din le midi, zot, hein. Ah oui. Ouais, ouais. Nou din le midi, nou din le soir, nou din 4 heures. Ah, zot i din toultan, sa. Ah oui. Ouais, ouais, ouais. C'est ça. Et ça, c'est la base pour ensuite rajouter le petit Jacques battu dedans, hein. Bon, et après, le Jacques battu, il faut un peu de cuisson. Ah, quoique, on l'a déjà cuit, lui, un peu. Ma fé bouyi ali. On l'a pré-cuit, lui. Voilà, ma fé bouyi ali, mé ma bien fé bouyi avèk de lo salé. Ah, de lo salé. Voilà. Ah, dakor, dakor. Mé an fèt, lo d'mèr. Non, li la pran in pé lo d'mèr, li mèt dedan. Voilà, sé sa. Non, mi plézant, pa lo d'mèr. Non, pa lo d'mèr, mé, an fèt, i anlèv lo, anfin, lo, dan la kol. Épi, kom sé ti Jacques fré, tu vois, son gou lé bien prononsé. Ah ouais, dakor. Ok. Tout de suit, la koulèr la shanjé. On ajoute le petit Jacques dedans, comme ça, la trap ali, la larg dedan. Li té bouyi déza, non, ankor lot koté laba, li ariv. É la, ou remèt de fèy, té i trèn lot koté laba, li larg dedan konmsa. Voilà. Isi, i fé pa gaspiyaz. Isi, i zèt pa isi, hein. I zèt pa rien. Isi, y a pas de petites économies isi, hein. Ouais, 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 hein. É la, nou mèt lo ti Jacques, pa de gaspiyaz, hein. É la, sa tourn ali. Hein, sa rotourn ali. Sa détourn ali. Sé sa. Voilà. É omoin sa bien mélanz tousa. Voilà. É sa lès kuir ankor in ti pé. Voilà. Eh ouais. In ti Jacques, pa o boukané, mé in ti Jacques o poulé masalé, hein. Sé sa. Voilà. É voilà, lé bien mélanzé la. É la, sa lès kuir in ti pé ? Oui, lès kuir in ti pé. Ou rajout pa de lo dedan la ? Non, moin, mi rajout pa de lo. Ou lès ali kui konmsa, hein ? Voilà. De tout fason, lo ti Jacques lé prèsk kui, hein, osi, hein. Ou fé bien fé kuir ali dopi talèr, hein ? Sé sa. Voilà. Donn in gro marmit pou manzé avèk in bonpé d'moun, la, hein ? Ke lo pasé, bien, sé pa asé pou tout lo moun. Bon, nou nora barkèt de tout fason. Ah, bah, ke lo pasé, sa, lo pasé pou tout lo moun. Eh ben. Ma fé pèr. Ah, non, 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 pa bezoin avoir pèr, hein, parske la, i sa rès ankor a anporté. Bon. Voilà. Ouais, mé mi lès sa o kuir, li, pou li revien talèr. Pa de sousi. Sé bon ? Pa de sousi. Ok. À tout à l'heure. Bon, tout est prêt, alors ? Oui, tout est prêt, regarde. Hein ? On peut aller manger, hein ? Amont aou, koi, la. Ah, sa, sé lo sos ton. Sos ton. É zot i mèt de sèl a koté parske zot i rapèl ke i mank in pé de sèl desi. Voilà, parske néna sétièm sèl, sétièm pa tro de sèl. Ouais, ouais. É pi sa, sé lo ti Jacques o poulé massalé. Voilà. Apré, la, laba, lo ri. É sa ? Dakatine san piman. É dakatine avèk piman. É dakatine dann marmit. Sé sa, fé la marmit. Ah la la, lé gayar, lé gayar. Bon, nou va alé manzé mintnan, la. Alon, nou. Parske si nou atann tout lo moun, la, tout lo moun sa pa manzé, sa. Gaby, koman sa va, mésyé Gaby Laïcune ? Pa de problèm. Eh, banna la fé in dakatine avèk piman, in dakatine san piman. Ouais. Ou lé plis koi, avèk ou san piman ? San piman. San piman. Hein, ah, ou san piman, voilà, hein. San piman. Ah, ke bril lèstoma apré, hein. Ah oui, sa i fé mal lèstoma, la, fini opéré, tout, la, fini opéré. I fé mal lèstoma. Mé bon, la, an tou ka, nou la shant dé troi ti morso pou nou aswar. Fé anou plézir. Mèrsi. Kom d'abitid, hein, in ti pé shé nou isi, hein. Kom d'abitid, hein. Ou pé fé la rout, ou vien, trankil, hein. Pa de problèm isi. Sé bon, la, ok, baby. Sé bon. Bon, sa manz a linstan, la. Ah, a linstan, tout de suite, hein. Sé bon. Ah, ou di la fini ? Ou di la fini, normal. Ah bon, ba, alon manzé, alor. Alé, vit, alé manzé, la. Alon manzé, bonèr. Alé, alon manzé. Bon appétit. Mèrsi. Kevin. Oui. Alor, sa manzé, la ? Ah oui, lé lèr, lé lèr. Lé lèr, la ? Nou la ariv an retar osi. Ah, pa ariv tro an retar, kanmèm. Mé an tou, toujour in plézir ni oir aou, mèm avèk la voi kasé. Hein, akoz out voi lé kasé konmsa ? Ma gingn in éspès grip. Ah bon ? Té pa ozi sort dopi mardi. Ah ouais. É la, sa va in ti pé myé, mé mon Dié. Ah ouais. É i anpèsh pa, i anpèsh pa de bouzé. Koman i gard aou dèryèr, koman i di sa ? I anpèsh pa de bouzé, hein. Mé an tou ka, i fé plézir toujour voir azot. Ouais. Toujour dan la joi, la bone imèr. Ah, mèrsi bokou. Bon, dakor. Mèrsi bokou, alor, hein. É nouvoté, i ariv lané proshèn. Ah bon ? Lé bon, alor. Lé bon, alor. É nou arvien, bin, lané proshèn. Bin, lé bon. Prézant azot tousa. Ok, alor. Bon, alé, sa manzé, alor. Lé bon, pa de problèm. Lé bon. Cindy, mèrsi bokou, hein, pou tout, hein. De rien. Hein, pou organiz tousa zordi. Sé ou la organiz tousa, sé ou la travay, la prépar tousa. Té pa tousèl, mé bon. Hein ? Té pa tousèl, mé bon. Té pa tousèl, voilà, hein, ou té avèk dot pèrsone. Voilà, sé sa. Voilà, avèk in bonpé de moun isi. Sé bon. Mèrsi bien. Apré, nou navé Gaby osi avèk nou zordi, alor. Hein, Gaby é nou, sa va, nou sa manzé la. Oui, nou sa manzé. Alé, alon manzé, Gaby. Ah non. Parske sinon, sa, nou sa rès la ziska tar, la. Ah oui. Si nou sa pa manzé, hein. Alé. Non, mé koi, ba non. Donk, ti sé pa manzé, granmèr. Granmèr. Kevin, amèn out tèt, la. Kosa la ariv aou, Cindy ? Mé mon Dié, fé pa. Eh, kosa la ariv out madam ? Ah, mé ké, pa moin, antann kouvé. Oh, Seigneur. Kosa la ariv ali ? Non, mé koné pa, kosa la pasé. Mé an fèt, la, nou té fine manzé le gato, nou la oublié fé le final. Donk, du kou, bin, malérèzman, voilà, sé le rès ke nou raport shé nou, hein. Sa, sé le rès. Sa, sé le rès. Oh, Seigneur, mèrsi, mèrsi a Cindy. Épi sété in gato o sitron avèk konfitir de frèz é avèk sirtou de la vaniy de Madagascar, hein. Ouais, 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 ouais. Ah oui, fo pa oublié, hein. La vaniy de Madagascar, hein, ki lé in vaniy ki lé osi bon ke la vaniy Bourbon. D'ailleurs, la vaniy de Madagascar i apèl osi la vaniy Bourbon. Sé sa. Oui, parske sé le mèm plan, sé le mèm papa, le mèm momon. Tout la été transmi. Poukosa ou ri konmsa ? Parske sé pa le mèm pri. Sé pou sa, alor. Bon, moin, mi pa souvan, donk ma rien pou zot. Au revoir. Bon, alé, nou artrouv. Ba, voilà, Kevin, fé le chemin, au revoir. À la prochaine. Au revoir. Parske sé... É nou artrouv la semèn proshèn sur Kanal Austral. Eh oui. Bin, kan ou mari, kan ou sa, li la. Mé ké pa dan moiyin, kèl moiyin. Non, moin, mi boir pa lalkol. Non, pa ditou. Non, le kèl malgash. Mon vré kasé. Malgash. Mé i di pa malgash. Non, di pa sa, sé pa bon. Oui. Non, mé di pa malgash. Malagasy. Malagasy. Voilà, mé bon. Ah, malgash. Voilà. Donk, la vaniy de Madagascar. Mé gingn pa. Malgash. Atann, Thierry, pran, oui, malgash ou pran la magalasi. Malgash. Té, la, fo mi arèt sa, mi koup tout parske la fine ariv tar, la, é donk, Toto. Di pa non, alon, non. Oh, Seigneur, ma jambe. Eh, les gars, c'est le Kevin. Oui. Sur le toit, sur le tas, il frotte. Oui. Bon, attention, attention, pas trop frotter. Bon, Christelle, ça va ? Nou la pa konpri tro sé lé, anfin, sak banna la di, mé bon, ba, nou artrouv konm shak semèn. Kanal Austral. Ba oui, lé konèk. I voi ki suiv Kanal Austral sur Kanal Austral.